Lawan duit saweratnya dikeluari jua. Baik, ini mengenai, silakan Mak Ani.